Ène trouye, une truie. Èl trouye èst dins l' èstaule. La truie est dans l'étable. Ène trûte, une truite. Bén râde, dji m' va pèchî èl trûte. Bientôt, je vais pêcher la truite. In tiyau, un tuyau. Èl tiyau d'arozâdje èst trawè. Le tuyau d'arrosage est troué. In tuweû, un tueur. C'è-st-in tuweû d' mouches. C'est un tueur de mouches. Ène pane, une tuile. I faut rèplacî lès panes. Il faut remplacer les tuiles. Ène stapète, un tuteur. Dès p'tits pwès a stapète. Des petits pois avec tuteur. Ène vatche, une vache. Lès vatches du cinsî, les vaches du fermier. Lès bidons, la vaisselle. Ès' feume fét lès bidons. Son épouse fait la vaisselle. In vau, un vallon. Dès vaus dins l' payisâdje. Des vallons dans le paysage. In voyâdje, un voyage. Pou mès condjîs, dji pârs en voyâdje. Pour mes congés, je pars en voyage.